ए लाड़ी, ए नवी लाड़ी देखी ने वणके हंडे पूजा करवा लागी जा तू। थी हरी हरी की लाड़िया पूजा करवा तो हऊ जमेगा थोड़ो। अरे भाई, मु तो कणे ओरखू कोनी, थी वताई दो नी, मु कणके हंडे पूजा करूँ ने। मु तो पहली बार पूजा करी, मु तो आवे भी कोनी के कितरू पूजा करे। कहो भाभी, ओ भाभी, थाके लाड़ी पूजा करवा आई गई? ए पूजे कोनी जी, काय 3:30 ने 4 वजी गी ने, जण्या तो 12 वजा की पूजी ने। सोरिया भूकी है, जीमेगा, जईने करेगा, व्रत करेगा आगे। थाके लाड़ी क्या है? ओ माके लाड़ी तो अबे तैयार वीरी हालवा। ए 2 वजा की वा बाथरूम में वरी, कई मालूम हापड़ी री ने, साड़िया ओढ़ी री ने। तैयार ही नी वई री, 2 घंटा वैया, 4 वजी गी। मु तो थाकी ने कांतरी गी, वणे के नानी तैयार वे अद्दी, पूरो गाम पूजी ने आयो घरे। काय शांति, थारे लाड़ी भी याद या बेगे, अबे तो विगी है, 2 घंटा विगी है तैयार। वणके, रमा के, कलूड़ी के, दोई की पहली दशा थी, जो दोई हंडे पूजती हीकती लाड़िया के। ओ कई वताऊं भाभी, हाल तो साड़िया, तीन वगत की साड़िया ओढ़ी ने खोल दी, सेल्फी ली री वा तो मोबाइल थी, ने फोटो ला की री है। फोटो जमे कोनी फिर बदले, फोटो जमे कोनी फिर बदले। मने क्यो, नानी आज ही पूजनो है, काले थोड़ी पूजनो कई। तो खे के आको दन पड़ियो हाल तो। मने तो या साड़ी ओढ़ी ने कोई फोटो ने कई नी खेसाया मन तो। ओ, कई करे फोटो खेसी ने। ओ, मांडा में खूब फोटो खेसी, अभी कम है की? अणके नखरा कम है, ने कतरी हमजदार है या। कतरी अद्दी तैयार वी ने आईगी पूजवा भले। ए, अने तो दो साड़िया ओढ़ी ने बदली री थी या तो। मने क्यो के वहाँ आधो गाम निपटियो, ढोल वाला ने पंडित जी ने सब जईरा वहाँ थी। जई, जई ने अने मारी वात हुणी ने मारे पासे पासे आई। मन तो मने मारे पीरिया है क्यो। एक आरे लाड़ी दो तीन साड़िया बदली री, एकादो हो नवो बुशर्ट तू ही पहन ले कोनी करे। तो कहे के भाई, सितरा फेरा ही टेम कोनी मो तो, घणी है। तो सोरो पार्टी वाला हेवर को घुड़े गयो। माके तो माके लिपण, मेथी की पूरिया उड़ीन दूसरा खेत में चली गई, तो वहाँ लड़ाई वई गई। उ माके मेरे वारो खे मांगू, के ये पूरिया तो मारी है, ने यो खे के मारी है। लड़ाई वईगी, ए लड़ाई वईगी। क्यारे क्यारे पूरिया गणे ने पसे अलग करे दोई के। हाँ। ओ भाई पूजा नी, के वातें ही करोगा? वातें ही करनी थी तो मु घरे रेवा देता, एक आधी साड़ी और बदल लेती मु। ए हाँ ए लाड़ी पूजा, घणी आगती वीरी थू। तो भाभी, थी नी पूजी रा दशा? थाने थी नवी साड़ी ओढ़ी नी है, थी रोज की साड़ी ओढ़ी नी है। ए, कई कोई शांति, खापरी वी है बे तो। नवी साड़िया के आखी उमर ही ओढ़ा करा रे। मो तो साड़िया ओढ़ता ही आरस आवे। हापड़ी ने जो पेरी, वही नवी है। कई कोनी, अणके कई बगड़ियो तो। ओहो, 8-10 बारी तो पेरी मने अणे गाम पर गाम में। साल लगा है तो। हे मारे वरत पूजवा मुई, दशा माता को वरत है मुई। वे ले रे की मने मुई पूजवा। मुई लाड़ी लीने आऊँ देखो, मने हंडे लानी पड़ेगा। नवी लाड़िया है, बाजार में, सेड़ा में, वाटा हुजे कोनी और के खाड़ा वाड़ा में पग लागी जा, मु लाऊं देखो वणे। तो दशा माता की जय। जय।